Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер. Бу видео Австрияда согулган. Алтай тӧрӧлимде, республикада коронавирустыҥ оорузы коркуштанган деп солундар келди. Оноҥ улам мен тоолу солундарды Австрия керегинде куучындап берейин деп санандым. 22 сентябрьдыҥ айалгазында, 2020 јылдыҥ, Австрияда 767 кижи коронавирус деп југуш оорунаҥ југужып божогон. Бӱгӱнги кӱнде 301 кижи оору деп, больницада јатканы керегинде каруулу организация Минздрав јетирди. Оноҥ улам мен Кош-Агаш, Улаган јанында, Оҥдой аймакта мениҥ јерлештеримге, Кан-Оозы аймакта, Улалуда алтай албатыга баштанып јадым: су-кадыгарды коркушту кичеегер. Оноҥ кӧрӧр, бу мында Австрияда бистиҥ ижистеҥ бу мындый санитайзерлер берип јат. Бу спиртсодержащий, тестированный. Колды улай ла јунуп турар, самынла, эки катаптаҥ ас эмес. Колды јунган ӧйдиҥ туркуны 2 минуттаҥ ас эмес болор учурлу. Јӱк ле суула чачып-чачып ийеле, базерер эмес ине. Оноҥ улам социальный дистанцияларды база тудар керек. Кош-Агаш аймакта ол бессимптомник деп оору улустарды меге коркушту кайкамчылу болуп јат. Башкаруныҥ, правительствоныҥ Алтайда ол орус укту Хорохордин деп кижи башкарып турганы меге база кайкамчылу. Нениҥ улам ол оперативный штаб, Щучиновло баштайла, Роспотребнадзордыҥ, Кош-Агаш аймакта эмчиликте бойыныҥ ковидный госпиталь ачар керек. Кош-Агаш ол единственный район, в котором 1000-наҥ ажыра улус коронавирусла југужып оорып калган. Оноҥ улам, можете, слер бойоор сананып ийгер. Бир кижи Кош-Агаштаҥ оорып калза, ол Кош-Агаш бойында, ол эмезе Чапаевте, ол эмезе Јазатырда, ол оору кижини 7 частыҥ туркунына УАЗикту Улалу дӧӧн тартып јат, ол эмезе Маймага јетире. Представляете, кандый ол шыра? Гораздо удобнее бы было, если ол Кош-Агашта ковидный госпитальды кӧрди. Орус укту ол јӱӱлгек Хорохордин бойыныҥ барнаульский русачьёзын јууйла, алтайларды олор оной кинчектеп јатканы. Канча кире алтайлар ӧлӧр деп, 14 кижи божоп калган деп солундар јетирет, онойдо ок кожоҥчы Алена Челтуева. Ол андый, не, статистиканы ойногылап јатканы. Ол кижи пневмониянаҥ оорып калган, бир кижи туберкулезтоҥ оорып калган деп, не. Оноҥ улам мен алтай албатыны оной баштану эдип јадым. Кажы ла кижи оорып калза, оной айдып, бичип турар. Нениҥ улам дезе, ол санитарный, медицинский обеспечение Алтай Республикада коркушту коомой. Јакшы јӱригер, мынайда эдигер.